Beguna, mo gepang hali, mo gepang. Ais, gadak pang ne nesah nange laki da kita. Kan kali dinesah kata minum lawe ko. Aku mau terjadi kele. Minum lawe ko, kira ustaz, dan lawe ko amin. Atau dia tersayang, beda ke pak sayang dia. Baik, Bapak Ibu, para jamaah yang sama-sama kita dimuliakan Allah. Wabil khusus tebeken panitia penyelenggara acara nda. Mudah-mudahan dengan lotna acara nda kita bahani dengan landasan nilai ikhlas. Insya Allah di akhirat pagi dibalas Allah dengan surganya. Amin ya Rabbal Alamin. Jep kita jawab protokol kita. Awam benjep kita. Sesanggup kandu nina. Apa gini gini? Sesanggup kandu. Oh, sejam dulu. Cuman aku sanggup dah pengira aku 15 menit amin. Terus, sesanggup kandu nina. Sanggup aku baru 15 menit. Sebab begini, Bapak Ibu para jamaah yang dimuliakan Allah. Demi Allah, aku sampaiken bandu. Masjid pe beguna ceramah ni madakwah. Sampai mengkokok ni ceramah kita, papa ada mengkokok. De kita malet mengkalih, kae guna dah? Kae guna dah ni? Pul kasa ceramah, ada deberu tetap melawan delaki. Malet beguna ni. Kae ni, kae? Kae jadi kae? Kae ni? Kae maksudku? Kae maksudku? Delaki malet sayang buku gini maksudku. Edi makana ganti kusampaiken, kaum ibu. Delaki kandu misalna, mohon maaf dah kaum laki, delaki kandu misalna tutuh galang. Begini misalna dah. Terang masa wari mangkuat dia pi ulahna, tandok pada kopi seluruh, main chip amin. Edi dah beguna dah, kae kata malupahan tu jagung kalak de. Malupahan tu empus kalak de. Balik kasa rumah, mangga ganti bahasa pehon laki dada lagi minum rokok tu. Begini gini. De guna ni, Tengku? Patuh ke kami tetap ni? Wajib hukum le patuh. De ketera ge ni, Tengku? Apa ge ni? De ketera ge ni, Tengku? Ini makana ganti kucoba bandu. Makana kan guna kaum ibu, deberu, ulang kin salah pilih laki. Ini sebabna. Salah pilih dia. Cuba pilih sebagai aku di situ kan. Ini bisa no. Bisa no. Malet gunana ya, demi Allah, malet gunana. Nak kuade ni ceritakan kita nak mengkalih. Intina kae? Kita mengkalih hari sendah pun kita mau. Sekarang warina sembahyang tu pentang peto. Nggo, kasunang ni pentang peto. Aktif hari selalu masjid. Kalau warina aktif sembahyang tu, nggo pecile. Ina le sembahyang. Kalau begenda ada, mohon maaf sejuta ribu triliun kali maaf, sebab mbue lah manusia zaman sendah rajin sembahyang. Terkadang-kadang leba dah, leba, leba dah, leba. Jema si rajin be masjid ke melukah tukang gaduh di tengah kuta dah. Mau pacuah beluah. Pua kali tu cinari. Malam cinta kena lekas kali belum coklat na. Iyo. Dah wang wayang kasar na macam. Ada ndak ada begini kah? Ada malet dah. Ada malet. Jema rajin sembahyang lah, leba-leba. Gegaru balong pe ia pekangking. Paling ngicat balong kalak ulahna. Sembahyang na, leba-leba. Lebo tu ka balu dah ni. Ini artina kita toh sembahyangna baru mejile. Makana niku lagi singgah sembahyang, pejile dalam sembahyangna. Karena insya Allah nahan kita kupas tentang sembahyangna. Kasa kadi kita toh kunekin sembahyang ni sebenarnya. Sebab de sembahyang keri urok sembahyang. Anak-anak SD pe urok sembahyang. Cuman sudahkah dikatakan dia sholat, akhirnya nahan kita perhatikan mejile. Bapak Ibu para jamaah maulid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kembali bekali kita na. Malu pun dulu ni ada ni Allah. Bang piga wari nala, piga tahun nari nala, mada kita nggeluh. Kuali, jiun kita kerina no jiun. Ketika baginda Rasul menceritakan dahsyatnya goncangan sakratul maut, sahabat yang berjuta ribu untuk mendengarkan itu, mada sebuah pe cerok. Kerina tertunduk dan mengeluarkan air mata karena takut kepada Allah. Dari saat Nabi menceritakan tentang mati, dahsyatnya digoncang sakratul maut. Sebab malaikat maut ni kalu toh kin ketera modelna, ni terangken bagas kitab Daqaiqul Akhbar. Malaikat maut ni pebelinna, biji matana sembeke belin ke dunia dah. Sembeke belin biji matana, belin ke dunia dah. Jadi malaikat maut pernah dialog dan berkata kepada Allah, "Ya Allah, lot kin makhlukndu yang lebih belin kandu ciptaken aku ari?" Kai kata Allah, "Lot." "Ise kin tulin ya Allah?" "Malaikat Israfil." Malaikat Israfil dah adalah malaikat meniup trompet sangkakala ketika kiamat terjadi. "Kunekin pebelinna ya Allah, nangat aku ngatosa. Nangat aku jumpa ya Allah. Tolong kandu mbah aku tebeken malaikat Israfil." "Nangat kau?" kata Allah. "Nangat." "Kita berangkat." Berangkat Allah rut malaikat maut menghadap tebeken malaikat Israfil. Sementara ingat malaikat maut ke, pebelinna sembeke biji matana belin ke dunia. "Sendah nggo soh kita ba malaikat Israfil," kata Allah. "Dapa ke malaikat Israfil ke ya Allah?" "Eno me kau sendah cinder ni bibir keteruh malaikat Israfil." Nemu malaikat maut ke cinder ni bibir malaikat Israfil. Kune belin bibirna. "Cuba me kau kabang be bibirna kedatas," kata Allah. Maka terbanglah malaikat maut be bibir kedatas, 7.000 tahun jarakna baru soh be bibir kedatas. Kune belangna babahna. De sempat babah pemimpin kita gedi belangna, tamat sembako belum. Apa ambil? De sempat babah penghulu gedi belangna, calus kita ya. BLT be kai leba, bansos kai leba, BUMK tamat, keluar negeri ya. De nggo gedi belangna babah pemimpin. Ini makana milih pemimpin ni ato bibirna be. De bibirna agak sembelang sitok madalih ni pilih, madalih. Calusken tu pagi. Pilih-pilih bibirna, bibir si cut-cut. Ai, karena mada belang su bibirna. Bang gedi belangna babah malaikat Israfil. Maka wajar malaikat Israfil itu meniup trompetnya cuma tiga kali saja. Tiupan pertama, segala yang nggeluh mulai dari tungel soh tebeken dinosaurus tamat munggil keri. Mulai dari jeme soh tebeken jin, soh tebeken tuyul dan bayul, jin dan jun, setan, tamat kerina jiun. Bahkan malaikat pencabut nyawa pun ali. "Enggo, enggo kerina ya Allah, aku lakukan tugasku. Enggo kerina, Azazil rajijin, enggo tewas ya Allah." "Enggo kerina?" "Enggo ya Allah." "Lot tong buah nari na ko cabut nyawana," kata Allah. "Ise ri?" "Kau." Itulah di saat malaikat Izrail, malaikat maut, malaikat Izrail, ketika ia ngeluarken rohna, aboi, sahu dempikna, pesuina kapna, de seandaina dengke manusia, pecah gendang cuping kita, luar likung-likung tepegang. Kai kata malaikat Izrail, "Seandaina kutoh kune suina cabut nyawa kalak, ya Allah, sungguh ndak tega aku cabut nyawa kalak di, ya Allah." Tiupan pertama. Tiupan kedua, kai terjadi, kalau kerina ge mate. Tiupan kedua akan terjadi dunia khata sekhata-khatana laksana Padang Mahsyar. Tiupan ketelu, itulah Allah membangkitkan kerina si nggo mate ge. Tua muda keri dibangkitkan Allah. Untuk kai dibangkitkan Allah? Untuk mempertanggungjawabkan atas segala tingkah laku dan perbuatan kita selama geluh ni bagas dunia tu. Walau pe ndak idah kalak, tetap itu akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kune kira-kira Bapak Ibu para jamaah maulid yang dimuliakan Allah? De seandainya gedi belangna babah. Lah, kalau dah babah kalak gedi belangna. Edi kasa kita sendah dek kewah, Bapak Ibu. Malam kuat DP jalus kerina. Karena kai? Karena kakak ada malot nange pakai kakak, madepus mengket kerina. Anda ri mede, sungguh kusebut ke maduri, anda ri mede, pepuahilah mejile. Sebab kai, kemakmuran dan kemajuan kita tergantung tereken pemimpin. Pemimpin kita hobi mencip. Pemimpin kita hobi nyabu. Pemimpin kita hobi menjudi. Pemimpin kita hobi main debaru. Gak pikirken agama tadi. Hano kau macu, gundak macu kau ngano. Edi makana akhlak budi pekerti anak muda sendah malot nange metahat ate. Muat cetak pe metahat ate nange zaman sendah nde. Kai sebab? Karena tidak mencontohkan suri tauladan Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita mulai acara maulid nda. Enda kuikuti cekhok daripada MC nage protokol ge. Kuat tu, ise kase luar-luar manga acara selesai. Berarti edi kandu toh, sedi dot yan mengas pe mengas ya, singgung pe tersinggung ya, tapi niatku ndak menyinggung. Edi mejeme go kena dongkrak setan pantatna. Karena ndak tenang, jadi gelisah kai, gelisah tu, suap dongkrakna, nguak dah buat, pus kat luar. Aku demi Allah ndak diganti keluar ndari apabila acara manga selesai. Toh kandu kai? Ndak diganti keluar. Karena ini mungkin tugas iblis ni. Suruh kita keluar. Nah, baik, kita start acara maulid nda dengan sebuah pertanyaan supaya kita paham. Apa kin lebenan nijadikan Allah, Muhammad atau Adam? Adam. Ketika Adam kandu jawab lebe nijadikan Allah, itu kacamata syariat membenarkan. Tetapi sesungguhnya kacamata hakikat, jauh sebelum Adam diciptakan Allah, ada yang pertama diciptakan Allah. Apa itu? Nur Muhammad. Karena Adam itu pun terjadinya dari Nur Muhammad. Karena mange lot alam semesta nde, mange lot kuade pe, mange lot sebening tobang pe, sorga neraka pe mange lot, angin pe mange lot. Di saat Allah menciptakan pertama dari diri Allah itu, yaitu Nur Muhammad. Nur Muhammad na dupati kala dua ya. Sebuah kata Nur, sebuah kata Muhammad. Apa Nur dan apa Muhammad? Nah, kan pakai cerok, ada pakai protokol ge. Anggap lem kandu mencerok di tengah-tengah rumah ndu. Maka ndak lah kututupi nange nda. Kumuyak habis. Kasa kandu toh sebenarnya apa kin hakikat maulid ni. Nur itu adalah hakikat, Muhammad itu adalah syariat. Apa syariat banta dan apa hakikat banta? Kana ulang asal-asal geluh pelin kandu no. Hakikat tebakan kita, edi me nikataken nyawa, lagi nyawa tu. Apa nyawa tu? Apa nyawa tu? De ndak toh sebut ge ndak toh, dah ge sebut-sebut ge. Ulang jenang-jenangan beli berkah sok-sok toh jenang gini. Hakikat itu nyawa. Dan nyawa itu apa? Nyawa itu adalah nafas. Nafas ni apa? Nafas itu adalah kesah. Kesah ni kai? Kesah ni adalah menjadi angin. Angin ni kai? Angin ni mana tidak benda na tu kerana kejadian lembaga Adam. Ini mah hakikat. Dan Muhammad ni syariat banta. Apa kin syariat banta? Tubuh. Dapa ya Muhammad ni tubuh banta, Tengku? Muhammad ni tubuh banta mim, ha, mim, dal. Muhammad. Mim pertama, ini mah bahasa Inggrisna ulu kita. Anu tu ulu. Ulu bahasa Inggris ni. Ulu, ulu. Ha. Bahasa Gayo, bahasa Inggris ni. Takal, mim pertama. Ha ni adalah dada. Tenten kita na. Mim kedua adalah tugu. Dan dalna adalah kiding, maka tubuh kita na syariat menjadi nama Muhammad. Ini kasa kata api neraka, ya Allah, di umat Muhammad ni kasa mengket begenda-genda model kita mengket neraka dah. Haram tobat suhu empat api neraka. Ndak tertutung sa. Kai sebab kata Allah, karena bentuk tubuh Muhammad nak hadi Allah, ndak mampu aku nutung sa. Dan kata Allah majalina, maka ni khobah lebe pagi manusia ni mengket neraka. Jadi kai khobah, Tengku? Jadi kai tingkah lakuna, leba jadi mengkala. Mengkala kune kin? Tukang ngenjun. Berarti kalak tukang ngenjun dah malam ku idah na kalak citang penggo ya sisipuk. Kalak tuko motor ya op nama rumah sakit. Kalak tuko kipas angin ya ketek-ketek di rumah. Kalak tuko kompor gas baru merek Rinnai. Enggak ya ke hamuat di rumah. Hai leh, dah bermuda dah. Asap lelaki na. Kau dah kadu idah di wan pola. Nak ditong 2 minggu ya rumah tangga. Nggo nemu tuko le cincin emas semanyam. Kita nggo 7 tahun rumah tangga. Segerang ndak tuko kadu. Deh, nah kadu lelaki kata dia. Tukang ngenjun. Balik mengkala. Berarti ni khobah tak kala jadi mengkala pagi, baru nemu tutung api neraka. Leba ni obah ya jadi kai, jadi rimau. Kune kin rimau? Tukang jogo mi. Hak kalak beluo na. Harta anak fakir miskin telanna. Harta anak yatim piatu ambulna. Milik kalak jakuina. Itu balik rimau, paling jogo milik kalak ulahna. Dabu untung kalak pelukna. No, paling kerabak untung kalak ulahna. Untung ndak musim utung dah. Sebab kami orang Jah ini, ko kasar kami di musim utung dah. Kai kata kami dulu, eno bengkik ko no ni dah. Ndak kai. Asal boleh utung. Ya. Bengkik kami dulu di kami ni. Ya. Ndak kai. Asal ngambul. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leba ni robah. Leba kai ni robah? Sesuai dengan tingkah laku perbuatan kita. Begitulah dalam api neraka. Itu Nur Muhammad. Ndak kukupas kerina Nur Muhammad nda. Sebab deh kukupas naan Nur Muhammad nda, kerana kebuen kita nda malah pernah belajar ngan sifat 20, ndak kita kaji aqaidul iman, gat ketera pengupasku Nur Muhammad nda dah. Mengket kuping kemuhun, de lua kuping kiri lumayan tong ni kaum ibu. Mengket kemuhun lua kuping kiri lek kerusna. Mengket kuping kemuhun, lua kuping kemuhun lagi bombal dia. Sebab kadu toh nur dikit. Nur dalam bahasa Arab artinya cahaya. Tapi nur dalam pandangan hakikat, dia itu bukan cahaya. Jadi maka Nur Muhammad itu wajib kita ketahui, karena kita toh hakikat geluh kita nda kai. Baik, itulah yang pertama, mau kita toh. Oh, iya, Adam lebe dijadikan Allah, tetapi Nur Muhammad. Kemudian proses kejadian Adam. Di proses kejadian Adam, Allah perintahkan empat malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, untuk nempe lembaga Adam. Kandu toh, kata tanoh, lawe, angin, api di, tok be Nabi Adam amin memang betul tanoh ari ditempe. De kite nde, mat digan et tanoh, lawe, angin, api ari. Kite nde proses dari kedua rang tue te. Ise lah anak mentedak nde, buat tanoh liat kutumpuk-tumpuk nde jadi anak lah. Mat digan et. Nabi Adam amin ni. Cuman kae dikatakan tanoh, lawe, angin, api ni, anasir zahir kita, anasir lembaga kita, karena lembaga kita nde bapaknya adalah Adam, ruh kita itu bapaknya adalah Muhammad. Ini sebabne. Nah, nijadikan me Adam di dari empat anasir di. Sebelum dijadikan, pernah die Nur Muhammad ziarah tebeken empat anasir. Ziarah ie tebeken tanoh, lawe, angin, api. Kejadian empat anasir nde kandu perhatikan, tanoh lebe. Kae kata tanoh tebeken Allah? Ya Allah, lot kah lebih kuat kandu jadikan aku ari, kata tanoh. Kae kata Allah? Lot. Ise di, Allah? Api. Idah kandu de api ditutungne tanoh, jadi abu kan. Kata ni api, lot kah lebih kuat kandu jadikan aku ari, Allah? Lot, kata Allah. Ise di? Lawe. Kune pe oka na api di colaki rut lawe, bet kan. Kata ni lawe, lot kah lebih kuat kandu ciptakan aku ari, Allah? Lot, kata Allah. Ise di, Allah? Angin. Kune pe lawe laut di, embah angin mendarat dan jadi tsunami kan. Keempat anasir nde, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, tanoh, kuat, lot kandu idah bendene? Lot bende tanoh. Api, kuat, lot kandu idah bendene? Lot. Lawe, kuat, lot kandu idah bendene? Lot. Di antara empat anasir yang lebih kuat adalah angin. Angin nde malet mebende, malet mewarne, malet merupe, tapi dia dapat kita rasakan, karena itulah lebih kuat empat anasir. Kejadian bagas tubuh te, maka ilmu rang Alas nde, senang garami gelar nyawe ni angin di kae, dan sifat Allah mentajalikan waktu terjadi angin kae, dan kune prosesne angin di menjadi urat tebeken kita, dan di kae jika angin di sehingga rang Alas nde megegoh. Ini ma amalan. Bapak anu, bapak ku suruh ka si megegoh. Iye be nidah. Mange kak si mange kusebutkan kan risikone. Ni, risiko kalak megegoh di pagi di ndak tetah, di ndak kembang. Urat ni bagas petok. Akhirnya kite hudun, mange waktune pe nggo mutahken daroh, kemudian mange saatne jipun pe nggo keteng. Labo, kate te kena racun, kena racun dirite sendiri bahanse. Nah, lalu untuk apa dijelaskan ulama kita gelar nyawe si empat anasir ari, dan di saat sifat mentajalikan empat anasir ari, kenapa buat ulama kita? Supaya kita mengenal diri zahir sebenar-benarnya. Demi Allah, Bapak Ibu, de ndak kandu tandai dirindu, de ndak kandu tandai hakikat dirindu, kandu sembahyang di dah. Ende mohon maaf, nana. Kandu sembahyang di, de ndak tandai hakikat dirindu dah, kandu sembahyang di push up amin di, push up. Push up. Olahraga amin di, de ndak tandai hakikat diri. Ende nggati kusohken nana di kan, nidah sembahyang rajin. Rajin sembahyang, rajin puasa, tapi nu pada Yahudi tau. Rajin sembahyang, rajin puasa, rajin zakat, tapi sifat dendamne tau. Salatnya belum benar. Tu lah aku jelaskan tentang sembahyang citok pelibuan gambar. Jadi ditempe lembage Adam kandu toh, ndak selesai, bang kahung. Hap, bang kahung selesai, ngelapor Jibril. Ya Allah. Kae? Nggo siap Adam di? Apa? Di ni, bang kahung amin. Maaf ya Allah, takal kahung ari nangkih, ndak urok Jibril menganalisa. Kae sebab? Karena kahung ari nangkih mbue lubang, Bapak Ibu. Lubang mate, lubang igung, lubang babah, lubang cuping. Mbiar malaikat Jibril salah kas lubang di. Sempat Jibril bahan die lubang mate teruh kikik. Kune di ku ceramah? Oh, muslimin. Orang muslimat. Itu dah. Akhirnya, kata Allah, Jibril, de ndak urokmu, pejamkan matamu. Jibril pejamkan mata. Di situlah Allah bukakan ma'rifah Jibril. Idah Jibril gat takal pas model gende, gat dijadikan. Setelah dijadikan, dimohon maaf ne. Botong cindo ke di pelim Adam eh. Ndak ngegeluh. Kai sebab, karena mengeketkan barang si geluh. Kune dekahne, 70.000 tahun. Dua geluh, geno pelim. Barang ke geluh. Iblis nda ndak ngepi geluh Adam gotoh ne ia khalifah bagan dunia. Weh, degin Adam. Si hendak dijadikan Allah bagan dunia pagi. Pemunyang ne Iblis ngidah Adam waktu ni mange pe geluh. Ni gupuh ne. Sikel ni jingkang ne Adam eh. Gat ni tagang ni malaikat awak Iblis ndak soh. Karena ndak soh, edi me gat ni ciduri Iblis tubuh Adam. Maka cidur Iblis ni disapu Jibril. Ni elap Jibril cidur Iblis ni, edi me gat tersisa cidur Iblis ni menjadi buncit tebeken kita. Leh buncit te kan? Napa kah buncit? Ima toh si kah buncit, ya Allah, ya Tuhanku. Dia apa nama tidak orang buncit orang. Buncit ni kasna nitu ke Aceh Tengah sejengkal. Enda sisa cidur Iblis. Edi makana gegara Aceh Tengah nda, gegara sejengkal nda, manusia mada peduli ne halal, haram. Hantam terus. Gegara sejengkal nda, mada peduli manusia sebunuhan. Gegara sejengkal nda, mada peduli manusia kuade pe. Penting, oh. Karena itu menyisakan daripada sisa cidur Iblis. Nggo kandu toh asal muasal buncit tu. Oh. Ha? Kalau buncit kalau. Akhirnya, Bapak Ibu para jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, maka dimasukkan barang hidup sesuai dengan firman Allah, bagas surat As-Sajdah, "Wa nufikha min ruhina," dan Kami tiupkan sebahagian ruh Kami, kata Allah. Di bahasa umum gelarna ruh. Bahasa umum gelarna ruh. Tetapi sesungguhnya enda men dak pernah disebutken tengku-tengku dah. Kai kin sebenarna gelar ni ruh kita ni. Bagi kita enda secara umum gelarna kai kita ni dah. Jema. Kandu pe jema, aku pe jema. Tapi di bagas jema kita ni, let gelar te masing-masing. Aku gelarku Azram Fahmi. Bi ruh, gelar ruh kita ni kai? Deh, sungkun. Ha, beginilah. Tapi mencerok di tengah keluarga. Enggo bagian keluarga, kita mencerok. Ulang, ulang tegang-tegang su, maksud menegang-menegang su. Santai-santai saja. Pokoknya selesai. Dena kandu toh gelar ruh tu. Ni mohon maaf dah. La kaduge kalak macikan takziah, mendoa kaina. Tsumma khususan ila ruh Polan bin Polan. Enggo kasa disebutken ruh, kemudian gelar hina tule gelar ni jahil kalak dike. Ise metoh segelar ruh nadi, di saat ia melantunkan selawat kepada Nabi di, made kuan pue tebendung selai mata nadi. Kaban sebagai, karena ruh kita itu dengan Nur Muhammad itu luar biasa rapatna hubunganna. Cuba kubahken kulitna perit. Muhammad itu kandu kenali, kasa kita nali kita katakan umat Muhammad dah. Huwa awal, akhir, zahir dan batin. Ada awalnya, ada akhirnya, ada zahirnya dan ada batin. Awal Muhammad ni kai kandu toh? Awal Muhammad nur. Kai banta? Nyawa banta. Nda kukubah nda. Ba Muhammad nur, banta nyawa. Nyawa ke kai kin? Nah, nafas. Nafas dia apa kin? Nangkih nurun dah. Nangkih nurun dah nadi. Malah mungkin dengan sendiri nangkih nurun ni. Let si nangkih nurun kensa. Ise di, itulah nur. Kalau tidak ada nur tadi, maka tidak ada nyawa bagi kita. Di awalnya. Akhir Muhammad ni kai, rohani, kai banta, ate banta. Apa kin ate? Ate secara jasmani, tu nda. Si mekok nda. Cuba ndu perhatikan tubuh kandu. Si kandu perhatikan sendah, kandu perhatikan kandu tubuh ndu. Paksa depe, nda ka ngamuk dah. Kandu ceramah, kandu nda, kandu telepon aku kadang lah semula dia nda bahaya tu. Oh ya, biar sayang. Harus kita bedakan biar dengan sayang. Enda kita dada cinta-cinta ada ke bapa. Ulang kita dada bagi sedah. Ulang kita dada bagi semua orang cinta. Aduh tak kau ibu. Leba dah. Berguna mau gepang hari, mau gepang. Ais gadak pang na nesah nang laki dada kita. Kau nyari, dia nesah kata kau minum lawe kau. Aku mau terjadi jadi kelek. Minum lawe kau, kira start dan lawe kau amin. Atau dia sayang. Beda ke pak sayang rut biar, ndeh. Dengan sedang biar. Kontan kubayar dia di masjid tapi kredit. Biar. Ha? Sayang, ulang biar. Dah leba dah. Kai kata guna. Si kau ngereken mami na. Kandu reken, kandu reken. Kau dak pakai kesayang Allah. Demi Allah, aku sebutkan bapak. Ulang citok pe kandu biar kalak rumah tu. Karena kalak rumah kandu lunas kandu bayar dia ni. Masih citok pe kandu bon. Kalau kredit dia ni. Ha, lunas kandu dia ni. Kai biar kan. Macam-macam je, ganti terus. Telu seribu pakai balik tule. Wah, 100 hari. Dah. Ini intermezzo boleh. Ulang kan juga biar aku, wah, SMS na, nda. Sayang. Sayang boleh. Baik, Bapak Ibu para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Apa ni cerita memang amat pernah ngelak ni? Ba Muhammad nake roh, banta ate. Ate ulang kandu main-main. Sebab kai, ate de seluruh ne tumpuan ba ate. Aboi, senang ateku. Aboi, ket ni ateku. Aboi, muyang ni ateku. Aboi, sui ni ateku. Aboi, kai tule. Kau ini ni ate. Malah pernah kita ka, aboi, senang ni takalku. Malah. Meturi. Ada apa dengan hati? Maka hati-hatilah dengan hati. Karena kai, karena Allah pandang amin kita ne adalah ate. Pejilei ateta. Edi amin kuncina. Ukuk-ukuk dia kita, tapi ateta nuan sifat dendam. Mana mengguna ni? Bersihkan ate. Dengan apa? Inna likulli syai'in saqalah, wa inna saqalatal qulub zikrullah. Segala sesuatu yang kotor adalah pembersihnya ada. Ketika hati kita ternoda, ketika hati kita jorok, obatnya adalah zikrullah. Iyalah kita mau berzikir kepada Allah. Mana? Jadi kita kupas masalah zikir, jauh kita dengan Allah. Jauh. Guna kita belajar. Yang ketelu, awal akhir zahir Muhammad itu apa? Zahir Muhammad itu insani, kai banta, tubuh banta. Tubuh, ba Muhammad insan, banta tubuh. Yang terakhir, batin Muhammad itu Rabbani, kai banta, khasir banta. Edi maka duidah hubungan Muhammad rut kita. Lantas kai kemudian manusia ndak ngikuti langkah jejak perjuangan Nabi Muhammad? Karena malah tohne hubungan Muhammad rut dirine. Ini makanya yang dimasukkan ke dalam lembaga Adam tadi, roh disebutkan, tapi ada nama yang khusus. Begini mengket roh tebeken Adam, Adam geluh. Tapi geluh ne Adam ni balik ku belatok. Lepek tong mak sanggup cinder. Maka kata Jibril, "Ya Allah, kune kin Adam nda tak sanggup tandok pe, tak sanggup cinder pe. Sebab kai kerana mengangkatkan tulang pada waktu ni." Ini mak Allah perintahkan ba Jibril, "Jibril, kau buatkan besi ni, kau pantikkan ba lembaga Adam." Berangkat Jibril. Soh di hadapan besi, ni sogang besi ma Jibril. "Kai situ terang kau buatkan aku. Ndak kikotoh aku pe Tuhan dah." Ini makana mohon maaf, kebiasaan manusia dia nuntut ilmu kebal. De ndak kembang-kembang syirik bahanne. Ketika ndak syirik, tuntut ilmu kebal, de mohon maaf ini. Tuntut ilmu kebal, panonon bahanne. Tuntut ilmu kebal, kuhapon bahanne. Dia menjilai malah pet begini. Bingung Jibril, melapor tebe Allah, "Ya Allah, kune kite kandu Tuhan, edi pet Tuhan," nina. "Tenang kau Jibril, ende kau sebutken, idah kau nahan." Baru mengadop Jibril tebeken besi, nisebutken ne, meleleh besi e gat, balik ulawe, tak nibuetken Jibril, nipantikken Jibril tebeken kembage Adam, edi me gat menjadi tulang punggung tebeken kite. Ai ende maye perlu syukur. Si model begende ndak ma. Kae waktu nisebutken Tuhan me Jibril? Waktu Allah nebutken me Jibril waktu ni, ketepatan waktu ni malah aku hadi. Allah be malah hadi aku. De hadi aku waktu ni paham ke. Malah hadi aku waktu ni. Ada kita. Bapak Ibu para jamaah yang dimuliakan Allah, intine toh pelim gelar besi. Jadi pelim ne, kae gelar besi, gelarne ni kuling-kulingne pelim. Sudah kulingne pelim, masuk isine. Sebagai di isine nan keluarken, biar kebauan kandu. Ibu isi keluar, membau. Jadi gelarne, disebutken gelar besi ya, kae minha namanya besi, minhuma namamu besi. Ulang cube ni. Ulang cube ni ya. Ini kulingne tong ni. Isine, Tengku? Jangan ke mana-mana. Kandu ato dan bagas YouTube adi. Ini kan YouTube dah. Klik nah adi luar agak ni. Ulang lupe subscribe. Subscribe, like, comment and share. Jadi, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Setelah hidup Nabi Adam bagas surge sesade dengan senang ate, maka Allah ciduhken tebeken Adam, nah anu berkicau burung sepasangan, tersedih bagas ate Adam. Oh, seandainya temanku, bagas ate Adam ane ndak cerokkenne. Allah mengetahui dengan sifat ilmune. Edi makane kae bagas ate kite toh Allah. Jibril, kae Allah. Ato kau khalifah di, nangat di berteman. Woi Allah, kau putokken kan tulang rusuk sebelah kiri di. Pak, putokken kan. Edi menciptaken Siti Hawa. Tulang rusuk di pekok, malet lurus. Ene sifat nak beru ne ko bapa, pekok made lurus. De nangat kandu melurusken tulang rusuk di segere, nate ndu spontan, made kuat pe lurus. Putok amin gat. Artine kae dengan putok? Sirang alias "Ceraiken aku, ceraiken." Tengku, dengan edi Tengku harus me hori-hori. Amo-amo, pelan-pelan, kelembutan, penuh kasih sayang, lurus nge pagi ni. Tulang rusuk ni pekok. Ende kandu toh rusie tebeken nak beru. Kae rusiene? Nak beru pelu kala, ma toh ne sasa gelo plem. Kae sebab? Anak beru mepake halangan. Anak laki, tapi nak laki sendah nak pake halangan. Ndak percaya cube subuh dah. Nak laki si ndak roh, ndak kutu setelah dah, ndak ada maulid dah, tu sudah. Kae ndak roh kandu maulid dah kekin? Alah, lot halangan tu, Allah ya Tuhan. Nak laki lot halangan idah. Mengko keliru deh. Kae kandu toh sebabne anak beru ni lot halangan, anak laki malah pake halangan? Sebabne karena kejadian Siti Hawa ni tulang rusuk edi. Edi tong medaroh-daroh waktu di, langsung dijadiken Siti Hawa, hadi-hadi me asal-muasalne anak beru pake halangan. Di pekok ni ko bapa. Jadi ulang kalu sasilap, kalau memang betul-betul si de ni nanti tulang rusuk ndu ari, pasti kapan dan bagaimanapun dia akan tetap kembali dalam peluk kandu. Tapi de hoye ye tulang rusuk ndu, kapan dan bagaimanapun kandu akan berpisah dengan dia. Kune betoh se, Tengku, ye tulang rusuk te? Ada deh. Ada deh. Hah? Kune tu? Ada deh. Kipas terus ende. Kae kipas kau keluar ni? Masih kipas ni. Aduh, ini dah. Sini kami dah kipas pula ni. Oh. Tengko kai. Kata kalak ni kita tu tulang rusuk ni dia begini mu, kale tu pelet. No, enda kita ndak kutu dibodoh-bodohi kalak. Demi Allah, doa pelet mari sebuah pelet. Si nemu pelet ikan mas hamin. Jeme mada tepeleti. De sempat nemu jeme peleti, kai ndak secara logika ya. Jeme si gelem pelet ni, kai ndak anak presiden pelet ne kan? Kai ndak anak-anak kalak bayak kan pelet ne? Kai ndak? Ene kata gelem pelet, tapi mohon maaf, beru ne bagi yang kewaluh pada ene. Kan entah yang kewaluh. Yo, eno. Nah, muah pan muah sekali ene. Iya. Lah, dah lah, kune ete ene dah. Ene buk pendok, mete. Buk pendok, buk beru ni dah. Buk beru te pendok pakai bagi segi tu cinta. Mati aku. Tentu na. Bang, bang, beda. Kita kan Cristiano Ronaldo. Ronaldo di muka kamar aku. Lah tersinggung kandu dah. De tersinggung kandu berarti malah sesuai dengan kata protokol ke tengah-tengah keluarga. Nanti tersinggung tengah lalana dua hambat aku. Ayo dah hambat yuk kai peda balik rumah mangan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Terjadi Siti Hawa imbang Nabi Adam maga sorga. Kandu toh ise kin lebih kuat iman anak beru ketimbang iman anak laki? Cuba jawab serentak beda. Apa lebih kuat iman anak laki daripada iman anak beru? Nggo jelas lah kandu nak beru, nak beru dintu. Lepas ni kami nak laki, lepas nak laki kami ni. Nggo, ndak so kita ribut-ribut. Kita atur boleh bukti ne kan. Apa bukti na? Pertama kandu idah, ketika rubat rumah tangga ni rumah, ni menjawab, menteki ribut rubat, si mido cerai nak laki pe nak beru? Ni mana aku ni? Kai sebab mido cerai? Lemah iman na. Cuba kuat iman na, ndak kawin pe laki tu, tenang hamin ya. Itu kan lemah iman ni. Yang kedua, edi Nabi Adam tercampak mengkal dunia gara kai? Mangan buah khul. Ise lebe mangan buah khuldi, Adam pe Siti Hawa lebe? Hawa lebe. Karena bepuas Iblis goda Adam, mada lengongkan Adam pe. Di saat nigoda Iblis Siti Hawa, karena Siti Hawa na lemah iman na, itu makanya paksa Siti Hawa buatken buah khuldi, karat na setengah, nikunyah na, nitelan na. Waktu nitelan na, edi me pertama sekali nembo syariat Siti Hawa. Roh Adam dawari, Allah enggiku, kai kin kena ulahmu? Kai kata Siti Hawa? Bang, mada kugarami sebab, adi cinta kandu, enda setengah nari, adi ndak cinta kandu, mepisah me kita nele. Aduh, kata Adam. Awak sanggup mepisah Adam. Karena laki ni tu tua lah bini. Cinta kat ceraiken, habis ceraiken. Nggo ceraiken kali nganggun tu coklat es hari nganggun. Aing kain tadi bagi biang kacik nele. Nemu ceraiken, nggo lot ganti dari paten. Baru nemu. Enda mangolah kuat depe, nggo ceraiken. Allah, kai terjadi yang isa. In kata Allah, do kata Muhammad, mi kata Adam, ople mani demi wokom bang isa. Beda kata Adam, asal tanya Adam, buatken na setengah nari ke, karat na, nikunyah na, sikel nitelan Adam, sikel, Allah perintah Jibril, Jibril, pedel kau mari Adam. Dicekek leher Adam, 30 wari dekah na sangket buah khuldi ni karung Adam. Dan edi me sebab na banta wajib puasa bulan Ramadan itu sebulan suntuk, karena mengingat buah khuldi sangket ni karung Adam 30 wari dekah na, edi menjadi geloko, telu kena lagi de geloko. Puasa kalak sebulan, puasa kita pe sebulan. Ndak kita toh asal muasal sebab na. Cuba kita renungken secara logika kai tawana. Wari enda puasa, pagi na beleh, kedun kai, telu wari beleh na bepayah. Enda ka sebulan suntuk puasa. Kai sebab? Enda ke asal muasal na. Tau, tercampak Nabi Adam ke dunia. Ya Allah. Bayangken dah, dose Nabi Adam tok sebuah di amin, bertaubat kepada Allah 300 tahun lebih kurang mohon ampun tebeken Allah, made nilengongken Allah pe. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin," kate Nabi Adam. Ndak cirang Nabi Adam ni mido ampun, Bapak Ibu. Nembo iluh Nabi Adam. Pembuene iluh Nabi Adam ni luar, tangis untuk bertaubat kepada Allah. De kite de nebu kini nampu-nampu cungkil balik nesa masuk pinggan ni iluh Nabi Adam e. Kite pige nitik nggo luar iluh te mohon ampun tebeken Allah? Pige drom dose te, pige deleng dose te? Nabi Adam dose ne gegare mangan buah kuldi. 300 tahun mohon ampun tebeken Allah, made dilengongken Allah pe. Karena Nabi Adam ni jeme ndak cut. Tangan Nabi Adam pelin dari kemuhun soh be kiri, 7 sete belang ne. 7 sete kemuhun be kiri. Takal Nabi Adam ni bage drom belin lebih kurang ne. Biji mate ne sebeke balik takal kite ne. Ini kese tangis Nabi Adam senitik iluh ne, tariken gelas jadi dom, minum kan? Ini pakse care ini lah, aku dah pengulu. Terlalu masa jam aku ceramah, masa pengkoh minum, aku minum. Ada penulu sitok pe. Percuma kang julu. Ku bahan care ku minum. Akhirnya kandu toh Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, Jibril merasa was ate. Alah Adam, de begenung care mido ampun, soh kiamat dunia ndak niampunken Allah kesalahan meri. Maka Jibril ajarken tebeken Adam. Setelah ajarken Jibril care tobat yang benar, maka seolah-olahnya kayak kata Allah, "Ih, Adam, ndape ari ko toh di?" Langsung detik di megat Allah ampunken kesalahan Nabi Adam. Bertemu lagi dengan Siti Hawa di Jabal Rahmah di Mekah Al-Mukarramah. Kae kan tu ajarken Jibril e? Disebutken Adam mengistilah begende, "Ya Allah, dengan kemuliaan Muhammad, dengan keagungan Muhammad, ampunkan kesalahanku ya Allah." "Ih, ndape ari ko toh Muhammad lot? Atou kau jahe julu gugung kencuah datas teruh, made nisuai pe no, kau sade amin. Ndape ari ko toh Muhammad lot?" Kae kate Adam? "Ya Allah, waktu ni surge aku die, kidah ni tiang Aras tersandingken lafaz Allah sebelah kemuhun, lafaz Muhammad sebelah kiri. Maka aku yakin, hoye jeme sembarangan nisandingkan gelarmu gelar tu ya Allah." "Betul engkau Adam," kata Allah. Artinya, di saat kandu bertaubat, ulang babah kandu mido ampun. Te kae ne, percikan nur Muhammad yang ada dalam tubuh kandu no, edi mido ampun tebeken Allah, kontan niampunken Allah kan. De tuhu kase nindu, "Ya Allah, cube kandu ciduhken bangku, kune kin sebenarnya Muhammad e. Ketere kin sebenarnya Muhammad e." "Pot kau idah se?" kata Allah. "Pot." "De nangat kau," kata Allah, "silangi kau seliwen indung jari ne." Maka Adam seliwen indung jari silangi ne. Hadi me pertame niciduhken Allah nur Muhammad tebeken Adam. Maka sunat hukum ne bante di saat kite geken azan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kalau azan sunat bante kecupken seliwen kite ne. Kecup kiri. Kemudian lapken tebeken mate te, itu adalah obat mata. Supaya mate te ndak rabun jauh, mate te ndak rabun dekat, mate te ndak pakai katarak. Jadi terang ya, jernih ya. Amalkan di pas azan, "Asyhadu anna Muhammadar." Kecup kiri. Lap begini. Ndak sekedar kecup di, lot doa ne deh. Bercenang beli benda kandu. Dia kan doa ne. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu ngecup se dah. "Ya basyari ihfaz aini binurika ya arhamar rahimin." Amalke kan? Nggo dapat? No. Pantas tu. Tiap hari bah. Ya basyari ihfaz aini. Hari esok. Serba salah. Cepat pe salah, kare pe salah. Taboh, beli pun dalam sekadu tandok ada ceramah. Kata ko. Ini mana dah ceramah? Bapak-bapak tu ngepul merokok, minum, aku tu kuade pula tak pen peling. Dah kai. Terus rokok habis ceramah, nembur nahan. يا بصير، احفظ عيني بنورك يا أرحم الراحمين. De ndak toh kadu bahasa Arab ne, bahasa Jepang ken dia. Kune bahasa Jepang ne? Ya Maha Melihat, peliharalah mataku dengan nur-Mu, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dia doa na, terlebih-lebih mustajab waktu azan hari Jumat diamalkan. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, enda tong kisah Nabi Adam ngan Siti Hawa, hilek tong lahir Nabi, hilek. Cuah man menguyut tong de, cuah man meruntuh tong de cerita na. Kune, sanggup tong? Aku kasih dia bah sanggup lagi. Kak nde kadu toh, mohon maaf, hoye promosi, ndak tekuatirkan, tiap ken bongi, Tuhan, tiap wari ken, Tuhan, nda cara maulid. Memang de maulid Isra, ustad laris skin. Dah ngedi deh kena ingat deh. Wapi mesti untung naik wapi pe bangga sama deh. Alah. Weh, lo pe kai abang dulu kah? Pe kai lo jabu citok. Ingat sida. Mula pun dah gila kan, ada, ada. Gila kobat dah ni. Pe gila kobat, ayo gila aku gila kobat. Weh, dah kai. Tu, الوعد دين, janji itu utang. Aduh, kau janji, tapi tu dia bagi utang, aduh ni. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, untuk mempersingkat waktu, singkat cerita, pendok lawi kera, hayak hantu di bagas rimba, kisah na kita lanjutkan tebakan calon awok Nabi Muhammad yang bernama Abdullah. Abdullah, hoye Abdullah. Salah cerok de Abdullah. Ya ain ya, Abdullah. Di dalam sulbi Abdullah lah tersimpan Nur Muhammad yang insya Allah dijahirkan Allah. Maka pertanyaannya, kai sebab Allah nikahkan, Allah jodohkan Abdullah dengan Aminah? Sebab buena nak beru paling mejile tule di negeri Arab, bangsawan tule, paling mulus tule. Kenapa mesti dengan Aminah? Edi sebab ne kadu toh, Aminah itu hanya perempuan sederhana. Dan Aminah memegang kitab Injil yang asli. Ni bagas kitab Injil yang asli di, lot keteranganna ni baca Aminah. Begini keteranganna, akan lahir jahari Nabi akhir zaman yang bernama Ahmad. Enda manga laher, gelarna Ahmad. Jadi ise amena, ise ngandung se, ise ngelaherkan se, keterangan dalam kitab di, ni jamin Allah mengket sorga. Maka oleh karena ini, Aminah setiap bongi bermohon kepada Allah, ya Allah, kirana aku jadi amena. Ya Allah, kirana aku ngandung se. Ya Allah, kirana aku ngelaherkan Ahmad di, ya Allah. Maka dengan doa Aminah di tiap bongi, dikabulkan Allah, edi me sebab na Aminah dinikahkan dengan Abdullah. Pige kelebok lot nak beru sendah medoa begini? Ya Allah, luarkan tuka ku ndari, ya Allah, anak menjadi ulama yang benar-benar mencintai agama ndu, ya Allah. Ya Allah, lahirkan tuka ku ndari pagi, ya Allah, anak soleh dan solehah. Pige kelebok lot begini? Pige kelebok? Masa kelebok pe. Ngo ada dari bongi-bongi dari Badung ni begini. Apa tentu dengan ijabah Allah doa ndu, lahir anak ndu penerang bagas agama ne? Kune kisah na Abdullah Aminah nikah? Kata Abdul Muttalib, awok na Abdullah, "Nak." "Kai, wok?" "Aku nda sebenarna nangat da nempi kempu." Jadi mahalus ne cara kak lubei nuruh anak ne kawin. "Nangat rasana aku nempi kempu," kata Abdul Muttalib. Kai kata Abdullah? "Uwe wok, cuman manga lot si sangket bagas ateku. Nggo pe kadu tawarken nak beru na-beru na bangsawan-bangsawan, keturunan daripada ratu-ratu no, malot buah pe sangket bagas ateku, wok." Akhirna pada suatu ketika, Abdullah laus be lawe, be tepin dan sikel ridi, maka embahna sabun dan anduk serta basahen. Pang tengah perdalanan laus lawe, pesimbe me Abdullah rut sekalak bujang berbusana muslim, pakai jilbab, balik ngaleng lawe ari, nijujungne be lawe, pesimbe me Abdullah. Bagas pesimbe Abdullah di, lantas cepantuk me Abdullah. Gelah lebih me cepantuk, me pahe dabuh. Dabuh Abdullah, tersilangin Abdullah nangkih, idahne si pesimbe nange, maka langsung tersedik bagas ate Abdullah, alias zaman sendah ngatakan se, jatuh cinta me Abdullah terus. Edi me benar-benar jatuh cinta. Kae sebab? Jatuh be Abdullah baru cinta. Anak sendah katikne jatuh cinta, pebual, mak pernah pakai jatuh jadi. Baru luar kese, wah, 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 ya. Kapne diri die ni. De Abdullah benar-benar jatuh cinta. Jatuh, silangine Aminah, tok, langsung cinta. Abdullah ndak suruh ridi, pentel balik be rumah. Jumpaine Abdul Muttalib, "Wok." "Kae, nakku?" "Aku nde berumah tangge da ateku nde, wok." "Ini, mantap. Ape cemane, nakku?" "Eno, ndak dauh no, samping rumah kite no." Abdullah dengan Aminah, rumahne kelang buah dinding amin. "Eno, wok." Edi makane be akila di tetanggaku adalah idolaku. Bujul, de pe bujul. Makane je mase ndak pe weh kalak bujul da. Ade kutip dalam bujul ke? De lah bujul berarti ngikuti Abdullah wa Aminah ni. Ndak kae. Ndak kae ni bujul ta. De malot nae dapet aku lain beri lah, pala di pe. "Edi, nakku?" "Edi, wok." Keterangan edi. "Kalak edi sangket bagas ateku, wok." Maka nikahlah Abdullah wa Aminah dengan secara sah sesuai dengan tuntunan syariat Allah. Nah, gelah lebih nggo nikah. Nggo maklum kite gelah nggo nikah. Terang kese wari, Abdullah ngelapor tebeken Abdul Muttalib. "Wok." "Kae, nakku?" "Aku nggo nikah da, wok." "Kutoh, nakku. Nggo lak pemainku. Kae kin ndak kutoh, aku mayar upahne pe." "Teh, nateku da, wok, usaha nele." Ya Allah, pige anak-anak kite senang model begini. Begini rumah tangga, langsung berdikari, tidak menyusahkan orang tuanya lagi. Anak lah ende, nggo pe telu anakne, nyep, cep, tong be rang tuene. "Mek, berasku, mek, malah endeku, mek, mek." Nih, due kepuasan kite nyusahi rang tue kite. Ende Abdullah bagai nikah, ndak ingin nyusahi mekne wokne nange. Edi gelar wokne Abdullah, Abdul Muttalib. Megati sebut kalak mue gelar kakek Rasul di, sebut kalak Abdul Muttalib, Abdul Muttalib. Tapi merak kalak nyebut se gelar niniru Nabi Muhammad. Ise kandu kalak gelar niniru Nabi Muhammad? Kae, doh? Nggih, kulot nggih. Kakekne ni sebut kalak Abdul Muttalib, Abdul Muttalib. Niniru Nabi Muhammad, mak panua, mak laku. Bage edi kin nasib deberu, mak laku. Ulang me ndak kandu toh. Gelar niniru Nabi Muhammad di adalah Fatimah. Edi makane orang Arab ini sunat ia mahan gelar anakne, gelar daripada kakekne atau gelar ninine. Kite rang Alas ne cube-cube, wantang nine ni. De rang Arab begini ya. Keteranganne kandu bukai bagas kitab Durratun Nasihin nahan. Khulasah, hadilah di keteranganne gelar niniru Nabi Muhammad. Paduah ni sebut-sebut ketengku gelar niniru Nabi Muhammad ni. Kae sebab? Teringet aku tong mace kele. Kae kate kalak betul kinget. Ise metoh se gelar niniru Nabi Muhammad, edi me doa pelet paling mustajab nine. Care guneken se getera, pas waktu azan inget gelar niniru Nabi Muhammad ge, ngan inget si sangat kamu ge, ngan kandu makrifatken peluk ke die nine. Awam lah suruh kucube. Kae hul? Kuande pola kata rang Singkil. Ade percaye doe-doe pelet ni belakang-belakang. Ulang ni percaye doe pelet. Pebual di. Perasat situ gune perasat. Majele perasat nin, ndak kenin akal, ndak paling kabar, gutung kalak ulah nin. Tuh nin bagi kae, bagi solie ni dapet ndak bagi. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian daripada ini, "Kae usahamu, nakku?" "Nateku jualan, wok." "Ndape kau jualen?" "Aku, nateku belanje aku ni Kute Mekah nde, kumbah barangku nde jualen be negeri Syam, kupinjam modal kandu ari ni, reken modal." Belanje ye negeri Mekah, sikel berangkat be negeri Syam. Pamiten dengan istri tercinta Aminah. Kae kate Abdullah, "Dek." "Kae, Bang?" "Aku nde usaha be nateku." "Uwe, Bang, ndape kau usaha?" "Be negeri Syam jualen nateku." "Uwe, Bang." Berangkat Abdullah. Ende contoh, kaum ibu, Aminah selalu menghantarkan Abdullah be babah pintu. Hadi pamiten berpisah ende. Ni salam Aminah leh tangan Abdullah, cium tanganne Abdullah, semohne kening Aminah. Luar biasa, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Tipsne supaya rumah tangge ni ndak lek ketah. Tipsne supaya rumah tangge ni senaren sakinah mawaddah. Ulang mele-mele nenggoken rang rumahte kate sayang. Ni jeme mterem, "Kak sayang, mane be sayangku?" Khang Alas de malah suhu punye mele. Rasulullah tak pernah. Bahkan Rasulullah dia memanggil suami istri ni, bahanne kate-kate spesial. Kae nine, "Ya Humairah, wahai pipi kemerah-merahan." Kite pe bahan panggilen spesial tu be rang rumahte, kae? Kae ni, "Ayang beb." Kae salahne? "Ayang beb." Mane pe? Iye, de enggo rumah tangge? Waktu beramah dia, "Aboi, sayang, jantung ni ate, nyawaku, aboi, napasku, iye, harga diriku, aboi." Enggo rumah tangge kase, Edi tu dah. Ndak kubuat, khang Alas ni. Edi makane rumah tangge malot pe nyaman. Rasulullah tak pernah malu sedikit pun di tengah-tengah sahabat itu mencium kening Khadijah. Masih tak pemelu ya, karena memang itu dianjurkan. Ende kite tu kan bayu. Kobe bekhu kite ndak pot pake mesra-mesraan. Tapi kobe bekhu kalak, kalak balu, aboi. Ndak mau bayang leh. Bali ne bekhu pe. Lot lakine, bongkene, na'udzubillah min zalik. Baune pitu tekong entong tembus. Di mana melaki leh, abis, riumne ndak melewah. Jadi kesalahan kite bagi rumah tangge. Ulang nange model begedi. Kali ini lah. Mau benyum bahan. Tukor ke bedak, tukor. Ende ko lot laki pe. Kae nine, "Aku mencintaimu apa adanya." Abis. Apa adanya. Idah ke sebu kene beliau ndil tu. Ende kaum ibu tu, dia laki tu mati sendiri. "Aku mencintaimu apa adanya." Ni mbiar iye nukor alat kecantikan dia. Iye, iye putus. Mbiar tukor bedak ke 400, sege kae. No, bedak terus. Mesikat cituk. Mesemangat kite balik deras ari pe. Hah? Dia hampir aku ya. Ini berat dah. Baju tukor paling mejile terus. De laku, laku kau anu, ganti tule ni ku kan. Payah lah le mah. Mudah amin dapetken se, payah mempertahanken se. Demi Allah, ada dua partikel tersinggung, kaum ibu. Ni bagas agama Islam, laki-laki tidak pernah dituntut setia. De seandainya laki itu dituntut setia, gugur firman Allah dalam Al-Quran, diperintahkan dua, tiga, dan empat. Yang setia itu perempuan cuma. Tapi laki-laki itu dituntut bertanggung jawab penuh atas istri dan anak-anaknya sampai di hadapan Allah nantinya. Maka oleh karena ini, dosa perempuan itu ditanggung oleh suaminya, tapi dosa suami tak sedikit pun kena perempuannya. Mengerti ini? Lot, ina. Aloi, kai nak kata kena nak laki dah. Bongi de kau, Ibu, menang dah. Kai, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala. Berangkat me Abdullah, kandu toh, be negeri Syam. Jualan. Ternyata ni negeri Syam deh, let sebuah istana yang megah. Dipimpin seorang perempuan dan ratu. Gelarna Fatimah. Dan dijuluki dia dengan Fatimah Syam. Fatimah Syam, bali rut Aminah, memegang kitab Injil yang asli. Toh na Nabi akhir zaman akan lahir. Fatimah Syam pe mbelin atena ia mengandung Nabi di. Maka Fatimah Syam, karena ia ratu, perintahkenna prajuritna. "Setiap pajak kena siar, garami jemana ciri-ciri na model begedi, mbah be istana." Maka sahabat ini, para prajurit dapat sama Abdullah sedang jualan. "Ini pas ciri-ciri na kata ratu kita dah. Kandu sendah kami mbah be istana." Sebutken Abdullah. Kai kata Abdullah, "Kai salahku ndia?" "Salah rut ndak salah, ni istana nahan kita proses." Nimbah me nda Abdullah be istana. Dauh nari nggo idah Fatimah Syam. De idah ratu di, "Enda me pa jemana nda yang tersimpan di sulbina Nur Muhammad, Nur Ahmad yang akan dilahirkan nanti." Soh kasa Abdullah ni hadapan Fatimah, kai kata Fatimah Syam, "Bang, detik sendah nda langsung kandu nikahi aku, kandu ken lakiku, aku ken berundu." Masya Allah. Abdullah nggo let beruna ni Mekah. Kira-kira jawaban Abdullah, pot apa ndak Abdullah ni? Hah? Hah? Nak laki ni tawa. Kata Abdullah. Kena nak laki, loba lah laki, loba kisah. Ndak pe ditawarken, garami. Ndak ko rodokken diri. Kata Abdullah. Kai kata Abdullah, "Nggiku, lah me nda ko toh. Cumana aku nda kalak Mekah. Ni Mekah adih, let tong nggeluh wokku. Ku pido ijin me wokku be." Ndak sebutna let beruna. De let beruna pe surung. Deh. "Ku pido ijin me wokku, de ijinken wokku, hadi megat kita nikah na," kata Abdullah. Edi makana kaum bapak, de kita nangat nambah ibu muda dah, ma dalih ijinna. Ma dalih ni, nitambahi gat. De pang. De pang dah. De ndak pang, ulang. Kalau kena cik pintu kudu tu dah mudah kita kan. De pang. Kai kata Fatimah, "De begedi berangkat kandu balik be Mekah gat, Bang." "Tima kandu nda, aku jualan, nggiku." "Jualanndu ku borong, ku re keuntungan tule bandu." Aboi, sanuak ni ate Abdullah luar biasa. Barang nggo habis, keuntungan dapat, dan let tule can hari. Oi, berbunga-bungalah ate Abdullah balik. Bawa angkat tule balik be Mekah. Manga waktu balik pe nggo balik. Pas waktu di balik soh be Mekah, kandu toh. Waktu maghrib bebon sohna. "Assalamualaikum." "Ih, roh kandu, Bang," kata Aminah. "Oe, nggiku." "Kune gat roh kandu nggo?" "Alhamdulillah, nggo habis barang jualan kita." "Alhamdulillah," kata Aminah. Aminah ndak toh na. Dan Abdullah pe ndak sebutkenna. Ketepatan megat pada bongi di, Bapak Ibu. Mohon maaf dan mohon tabi tebeken masjid si metuah nda. Bongi di megat turunna Nur Muhammad yang tersimpan di sulbi Abdullah, turun dan dabuh be rahim Aminah. Terang kasa wari, lapor Abdullah tebeken wokna. "Assalamualaikum, Wok." "Waalaikumsalam, nakku. Ih, nggo balik dah kau, nakku?" "Nggo, Wok. Aku nda let nateku bandu tule de, Wok," kata Abdullah. "Kai, nakku?" "Nateku ku tambahi permainndu, Wok." "Anak apa ni, nakku?" "Let ni negeri Syam. Ratu hadih. Mbelin istanana. Ndak wayang bangsawanna, Wok." Cirem Abdul Muttalib. Kai sebab cirem? Karena Abdul Muttalib toh na kai yang diinginken Fatimah Syam dia ni. Kai kata Abdul Muttalib, "Nakku, ulang me, ndak ko toh. Bone amin ia nangat bamu ni bone. Wari nda mangi nangi." Kai kata Abdullah, "Asal kandu izinken pelin, Wok, melet bah ia cintana bangku, kelepek-kelepek ia cintana bangku." Edi maka let lagu dangdut dah. Cintaku kelepek-kelepek sama dia. Hadi hari me lagu buat kena ni. Cuma kita ma waktu ciptaken lagu. "Weh, de begedi nimu, nakku, ku izinken." "Amai canun," kata Abdullah. Balik ia be rumahna Aminah leh. Ndak toh na kai terjadi dah. Padahal ate Abdullah dah, woi, kurang ngerti na bakat dia macam. 3 bulan lebih kurang jarakna. Ingat, Muhammad sudah tersimpan di rahim Aminah 3 bulan. Berangkat me tule Abdullah be negeri Syam. Dek, kai bang, belanja te habis. Weh, mana bang? Aku nde laus tule be negeri Syam jualan dah. Weh bang, nggo hati-hati kandu. Ingat kau aku, ke aku nde sedang mengandung anak te. Weh, ningku. Ame, weh, ningku. Ende hati-hati lah kandu dah lakindu dia, kau beci cicile sebab dah. Alah, hei. Kai kida kutoh aku pernah laki. Cuma aku ndak belah ke dia. Nah, kai sebab ada pot kalak. Cuba pot, ada cerita Mary. Berangkat Abdullah be negeri Syam. Soh be negeri Syam, ndak sentainya nange jualan. Tading kena jualan, no. Sewa na kalak jualan. Kedua pas ie berangkat istana. Dari dauh nggo idah Fatimah Syam. Eno. Nggo mene kidah tandana dah. Nggo mene kak Nur Muhammad tersimpan hadi, ke nggo mengket be rahim Aminah, mene lah, pudar lah tandana. Deh, malah ningna. Soh kas adi kai kata Abdullah? Nggo ni izinken uanku, dek, kita sendah makan, tuan kuaket nikahken. Kai kata Fatimah Syam? Maaf bang, kandu pebual, kepena lot nggo hang rumahndu di Mekah. Allah, ise ngocokken sendah? Ise ngocokken sendah? Aduh, sialan dah ningna. Adun can menjadi cantul. Ndak baik kotor, kata Abdullah. Itulah diceritakan Fatimah Syam, bang, ulang mendak kandu toh. Nangat aku merumah tangga rut kandu, nateku aku mejema ngandung anak kandu nari. Karena anak kandu nari, oye jema sembarangan, oye jema biasa, edi kekasih Allah, penutup segala nabi. Allah, laus Abdullah. Berangkat keliling jualan, jualan penda membiding. Sekai dah? Telu ribu. Membuka. Alah. Iya. Dela kandu muka kede kalak no kiri model lah. Sekai dah me pola. Muka tok ke sungkun ke. Telu ribu ni. Berarti ribut matang gede. Aduh, pepayah kami ilmu na. Berarti ribut dia matang gedang-gedang menjawab ini. Nggo maklum beli kita tadi ke kru lah dia berkah ni. Ayat cerita kandu toh Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, berangkat me Abdullah boleh balik be negeri Mekah. Bang tengah perjalanan, sakit me Abdullah, baka sakit Abdullah ni ndak terlanjutkan se perjalanan na. Karena sakit na parah. Tadi me Abdullah tepi dalan, nimai kalak lewat. Takdirken Tuhan lewat me sekalak muda belagar. Tenggo Abdullah, nak ko, kai wo, dape kau? Aku nde be Mekah wo. Ai, pas kalihen. Soh ko Mekah nahan nakku, tolong ko jumpai makcikmu hadih megelar Aminah. Kai di wo? Kataken aku nde nggo sakit parah, dan tolong ko sohken salamku, telu pekara amanahku. Telu ne. Yang pertama, kata Abdullah, ai mengijin makcikmu selama bagas rumah tangga kami, ni sesahna bajuku, ni lipatina bajuku, ni jerangna nakanku. Ini pertama. Yang kedua, tolong ni maafkan makcikmu kesalahanku, belin cut, sengaja pun ndak sengaja. Yang ketelu, bila lahir anak kami ni pagi, tolong peliharana mejile. Telu kelebok kami. Pertama ke, merizin sesahna bajuku, kebena dah. Kandu kaum ibu de nesah baju lakindu, ngelipati baju lakindu, jerang nakan lakindu, hidangi lakindu mangan, de ini kandu ikhlas, bernilai jihad tebeken kandu ni. De ikhlas. De ndak ikhlas? Oye nange jihad, bernilai jahat, bantu. Keterai ikhlas, citok megetah baju lakindu nan, boi kancing ipat mesasa. Ku ikit pakai baju kinakan, nak tidak. Nembo kancing baju lakindu pe. Apa so ikhlas ni? Ayo, Bang. Soh ke sekolah sampai ke di, weh, edi peliwo, edi. Berangkat me nak di ke. Mange soh Mekah nak di ke, balik tule kas Abdullah. Ternyata malaikat Izrail, malaikat maut dijelmakan Allah tebeken seorang pemuda di, hadih megat sudahna Abdullah, nadingken me Abdullah di hadih, sementara junjungan kita tong 3 bulan di bagas kandungan Aminah. Maka ini me syair hang Alas lot tebegi. Lot pernah kandu ge syair hang Alas ni? Lagi? Pernah ndu ge ke sa? Cuba ndu geken ku bacakan syair hang Alas. 3 bulan Nabi bagas kandungan, uan sida Abdullah, lan jagat nadingken. Pusaka ni tadingkan uan junjungan ta, telu da kambing, lima da unta, sebuah hamba, Ummu Aiman gelarna. Bang Edi boleh? Mada ku lanjutkan. De ku lanjutkan pe sedih kena dah. Luar lawe igung na. De lawe mata luar lumayan biasa. De go lawe igung luar, tangis juga. 3 bulan Nabi bagas kandungan, wafat ayahanda tercinta. Soh kabar tebeken Aminah, aboi, sedih nakan Aminah luar biasa. Sonut ni sagie, jeneng Aminah, dak tekuatken se di saat dia membutuhkan suami di sampingnya, karena dia saat memang mengandung Rasulullah tidak ada lagi suaminya. Enda me penderitaan kaum ibu luar biasa dah. Dak tekuatken sedih. Padahal kandu toh, setiap bongi penggantian bidadari Allah turunkan ke dunia untuk menghibur Aminah. Kai kata bidadari, "Aminah, mada usah gat begini sedih ne kau. Ndak kin kau toh, si kau kandung no ise? Si kau kandung no junjungan alam, kekasih Allah, penutup segala nabi. Mada gat begedi sedih ne kau," kata bidadari. Kai kata Aminah kandu toh? Mak kok kak, kau cerokken se hamin, cuba kau rasakan se. Eda me kata sabar. Sabar enda memang taboh cerokken se. Demi Allah, sulit untuk praktekkenna. Tiba kasa laki teman kandu selingkuh, oleh kandu jenguk teman ndu, kandu sapu tundun na, "Ai, sabar kau. Buat pelin hikmah na. Tenang pelin kau, sabar kau." Pas laki ndu selingkuh, guling diri kandu. Dape sabar si ndu cerokken ndae? Ih, sabar no mudah cerok besedi. Sulit praktekkenna. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kandu toh perbedaan Aminah ngut kandu mengandung? Lot perbedaanna dah, kai bedana? De Aminah mengandung Rasul, ma citok pe bali rut kandu ngandung. Kai bedana pertama, Aminah ngandung Rasul, mohon maaf, tuke Aminah di ma citok pe tidak mencet. Biasa beliau men, biasa. De kandu ngandung, kau. Muat muah. Buat buat tu mungkin enak tu. Tu aja. Oh, medem tenggalak berat. Selim nakan dia lamu. Langkem dia betul. Ini, dia betul Aminah tidak sedikit pun kelihatan. Ma citok pe tandana. Yang pertama. Yang kedua, Aminah mengandung Rasul, ma citok pe bali guna aku sedah. Kune? Aminah mengandung Rasul itu mada pakai uwek, uwek, uwek. Aduh, tu aki uwek, uwek. Kai? De kandu ngandung dia, oh, ngidam. De Aminah mada pakai ngidam. Dia ngidam, dia berutuh ke. Jam 2 bongi ngidam. "Bang, Bang." "Kai?" "Woi, nak anak buah mangga, Bang. Mangga ni kingkiku, mau jam 2 bongi na." Pidon anakte lah. Habis, pidon anakte. Jam 2 bongi ni, pidon anakte. Allah ya Tuhanku ya Karim. Paksa le lelaki ndae ngerumpak pagar kalak. Ai, kalap le, nda buah mangga kalak. Itu ada, pidon anakte ke. Padahal enter sidangan. Kata ke anakte. Lelaki pe sayang ma anak bagah deh. Bok gue ni sika buah ke lelaki. Mangga ke. Pagar si rumpak pe ketapas. Cekaka mungkin laki diri go balu dari bini rane. Lale suruh, lale suruh muda gini. Mangga pe mangga tangkonan. Mulai kandung lagi kau kandungkan makanan haram. Ya Allah, ini makanan anak kandu lahir patandal, pakagal, daldal, sangal. Kai sebab, bue su mangan haram. Eri kasa, cuba kandu bedaken kai haram, bunda haram imbah ibadah. Enda cuba buktiken pagi. Lot pagi, telekung da bedi bagiken. Lot telekung reken caleg. Caleg da. Ulah sila Bang Yadi da, caleg sila Bang Yadi. Pade bukan gue ni. Caleg dulu sila, Bang Yadi, kisah kita dah, sila sila. Hah? Sida ndak caleg, sida calon wakil bupati ga mun singap jadi ni. Ayu caleg. Caleg ni mange jelas, dia calon ga. Go. Lot pagi telekung ke caleg sebuah. Belahken. Telekung hasil jagung tu sebuah. Belahken. Waktu sembahyang cuba kandu pakai dan cuba kandu bedaken rasane. Wahai mabeda ni, lebih tenang kandu kam ibadah daripada hasil jagung kandu ke, daripada caleg ari ke. Cuba kai ndak percaya. Ni, sebab caleg ari mange jelas ni. Dah sen kai pe bahan ne. Ni dia bisa jagung pernah bahe kita. Makane ulang pernah bermain haram, kata Rasul. Setitik darah manusia ni terjadi dari haram. Setitik pelin. Maka ulangken mengket sorga, ngenggoh i sorga pe dari Allah. Ngenggoh i sorga. Yang ketelu perbedaannya Aminah dengan perempuan sekarang. Waktu Aminah ngelahirken Nabi eda, mak cituk pe merasa sui. Malah senitik pe luar darohne. Malah citok pe ia ngendenken. Di nahu ngan ngelahirken, ya Allah. Boi, nembuh daroh da. Luar da panas, natak da iluh, muak jukutna bagas ari da, petepen uratna, waktu narik napas ngendenken kita ni da, belang babahna ni. Itu perjuangan seorang ibu. Cuba kandu perhatiken, suina kap sida ni. De kena piso tangan ta da. Kap bapak, bang ada mesuina ni. Tapi waktu kandu ibu ngelahirken ni da, seluruh bubuk rumah na merasa mesui kap na ni. Cuman bagi ni lahir kasih anak ni, daroh ne mange kerah da. Panas ibu kita mange kerah. Lawe mata mange sempat apus da da. Ngege sang bayi ne tangis da, ya Allah, ciram ame-ame kita ni. Dan mak pernah kita ge sejarahne, lahir kase anakna tuak, dia tolak teka bayi. Gagam aku kesuien. Mak pernah kita ge ni. Lagi lah. Meciram kandu kan. Bagi ni kandu ke lahir bayi kandu ni. Nyawa ndu di ujung tanduk. De seandaine ditawar ke doktor. Dia mohon maaf da, mat selamat keduene da. Wah, ni selamatken da, bayina apa amena. De ke amena kan ni. Doktor, selamatkan bayiku. Ia rela nyawana mulai. Tapi nggo mbelin kita, ame kita nggo metue keriput mak berdaya sana bagas sakit-sakit ya. Kagak burung kita rang tue te. Kagak kita ngelawan te be ken ame uan te. Ini megelar anak belah tuhu, tu kada apa ni. Kata Rasul, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Sorga itu di bawah telapak kaki ibumu. Bapak Ibu, para jemaah maulid yang dimuliakan Allah, maka genap baginda Rasul siwah bulan 10 hari lebih kurang, detik-detik kelahiran junjungan kita. Kune kisahna kelahiran junjungan kita detik-detik ini? Jangan ke mana-mana, kita akan sambung setelah pesan-pesan.